Saosi grasa dong rene, boni basa biri ja rene. Bo biri bo, nalai bo, namjalai rene. Grasa gamangla rene, angla raphaikha, phuphaikha, ani basa buthu ilimili yatskala, malai no ha lala tharma. Ang habsao giri khani. Ode jang, boni basa biri khebo lungha khani. Ode bonsa gongsi gongsi yaopha khani. Ode bokhe saphai mani sani khani. Basathu bo bonsa khe saphai thar khani. Ode ar bonsa magin yaopha bu khani. Bokhe saphai baha kesa bol nangdao khani. Ode ar bonsa magtham yaopha bu khani. Bokhe saphai phunang saphai phiya ja rene. Ode ar bonsa mabri yaopha bu rene. Bokhe saphai phiya khani, saosibo. Ode bo grasa, boni basa biri khe, boni sgang ha khamri he, sibring rene, sirene. Ko nukha, olining jama, nisi ili namjalai khade, malai nisini bol giri numa, nisini ha no khip jadi lala tharma. Angla raphaikha, phuphaikha, nisi biri jang hamsi mili dongkhala, sere nakhlai phuma. Lugurao, ebo kharmin ni phrang masi slingma maindu. Jing Dimasarao, muluk grongbri ni graosi masi jakhala, sere nakhlai phuma. Smartphone khe lai dasaikho, ringya raobo, ringya yarao khe dasaikho, ringya yaraobo, ringya rao khe danaisle. Saosi khe saosi hamya dasilai. Ang asa jaladu ebo short story khe nisi khrip bo share khlainang bohi, nabani skala. Khrip bo, nini lugu bo, nuthing, kesa bujima maindaothing. So, juthai lugurao.